Tëë ŋuɛ̈ni diaal lät kä kɛɛl. Ci raan guic dɔ̱ŋ bä wä kä community dɔ̱ŋ cɛ na ŋi̱eec kɛ pɛl gɔ̱rä, ci kɛ ma lat kɛ can ɛ gua̱r, can ɛ ŋa̱c. Pan mɛn cɛ yar kä kɔn jɛ nɛ mɛn go̱o̱r ɣöö nööŋä nhial. Kä go̱o̱r ɣöö ban lät thi̱n lɔ̱ŋ. Cɛ kɔn jakä ɣöö kuan tekɛ community ni da̱ŋ rɛw mɛ nhiam kɔn, dee lar kɔn ka diaal i̱ pi̱th rɛy luaak Kuɔth ci ɣän ɛ ram kɛn mi pi̱th rɛy luaak Kuɔth. Ni mëë kuɛyä ca ŋiɛc kɛ ɣöö nɛ mɛ nhiam ni mëë kuɛyä ɣöö wa cu mi jiɛɛk cu col kɛ mi jiɛɛk kɛ ɣöö Kuoth, jɛn tekɛ cutdä. Mɛ nhiam ɛn ɛmɔ kɔn nɛy ti ŋuan tin te rɛy luaak Kuɔth ci pi̱th kɛ jɛ ɣöö wa cu mi jiɛɛk cu col kɛ mi jiɛɛk. Mɛ rɛw dɛ jɛ nɛ ca kɔn ŋiɛc kɛ ɣöö wa palɛ kɛ kui̱ ji̱ tɛɛrun kɛnɛ nɛy ti caŋ kɛ yiɛɛ jiɛk kɛ ɣöö kui̱ kɛn mɛ lät kɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ca kɔn ŋiɛc kɛ ɣöö ɛn ciaŋ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci jɛn ɛ di̱n ɛ jɛn. Kiɛ riaŋ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kiɛ cuɔ̱c wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci jɛn ɛ di̱n ɛ jɛn. Run mi wanɛ wä tëk kiɛ wanɛ wä kɛn banɛ ciaŋ gɔaa kiɛ cuɔ̱c cuc kɔn ba wä cuɔl kɔn gɔaa. Banɛ wä cieŋ rɛy tëkä mi ci raan lɔcdɛ bilɛ mi jiääk, ci raan bilɛ wiaa, ci raan bilɛ cuc kɛ lat. Banɛ kut rɛy tath a luaac. Ciaŋ amɔ ca kɔn moc ɛ community ni da̱ŋ rɛw kä dee lar ɛ jɛn ci kɔn jakä ɣöö banɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Especially kɛ tam ti kɔn thɛnɛ mɛ nhiam cɛ kɔn puc kɛ cɛ kɔn moc kɛ compromise kɛ nɛy ti caŋ kɔn ɛ jiɛk. Ŋa̱c jɛ luak Kuɔth ci wun ni jɛn kä Nuɛɛri kärɔ̱kiɛn, naŋ ni no̱o̱ŋ ni kɔn diaal mi naŋ jɛ. Ba ta̱a̱ny can wä kan kɛ jɛ ki ta̱a̱ny can ro̱dan wä ŋi̱eec ala community kɛ jɛ. Di lar ca kɔn jakä ɣöö bi kɔn lazy rɛy Nuɛɛri ni tämɛ tiɛ kɛ nɛy ti fight. Ti cuc kɛ ɣöö bi Nuɛɛri bikɛ free kä ciaŋ caŋ kɔn jiɛk ɛn dee tin la ji̱ thiek dɔn ki nɛy ti la ji̱ tɛr ti ŋäc kɔn kɛ dee caŋ kɔn jiɛk. Kä ti kɔn kɛ community mi ti pal kɛ ɛ jɛn bi Kuoth ciaŋ caŋ kɔn jiɛk bi Kuoth a gɛr. Kä mi ci Kuoth a gɛr ba thil a riak cäŋ cuc kɔn tɛmɛ run. Bi loc kɔn tɛth cäŋ kuɔrä Kuɔth kiɛ cäŋ in can wä nhial. Namɔ jɛn nɔŋ nhial kä go̱o̱r wänɛ. Namɔ cɛ community dan cɛ yar. Guɛ jɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn guic thin nyɔk. Kä community buɔmdɛ ɛ jal kɛɛl. Kɛ ɣöö banɛ jal kɛɛl mɛ nhiam bi kɔn mat. Ɛ kui̱ ko can rɔ cɔl kiɛ ca kɔn cɔl kɛ ciöt kɛl mi cual Nuɛɛr. So mi ca kɔn moc kɛ ciöt kɛl mi cual Nuɛɛr, go̱o̱r ɣöö mɛ nhiam dee kɔn la nhiam ɛ ciöt mi cual Nuɛɛr. Mi tëëkɛ ram mi ci Nuɛɛr nyɔt cäŋ kiɛ ji̱n, go̱o̱r ɣöö dee ja feel i̱ ca jɛ nyɔt. Latdä jɛn ɔ kɛ ŋa̱c ɛ cie man ɔ kɔn diaal. Ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ tëë kɛ lɛn ti can ɔ nɛn mëëdan. Ɣöö tëë kɛ buɔ̱ŋ ti kɛn ɛ ka̱m raar ɣöö Nuääri, ɛ wa kɛ kɔn cattle raiders, kɛ kɔn na̱a̱ŋ nath, kɛ kɔn nɛy ti tetdä. So mi nɛy guic ɛ ŋiɛth ɛmɔ ɣöö pieth gat kä ɣöö ca i̱ nyuɔ̱th ɣöö nɛy ti la ɣɔ̱kun bi na kual kiɛ nɛy ti na̱k ɛ naak kiɛ nɛy ti ca̱ŋ ɛ naak ɛ jiäk kɛ Nuääri. Ca gɔ̱a̱r kä bok ci kɔn ɛ nɛn. Ba ta̱yɛ can riakä jɛ nindan rɔ nindan dɔk ti can riakä jɛ can ɛ forget. Cɛ lɛ ti thilɛ mi ci tuɔɔk. Nyothɛ jɛ kɔn ci kɔn cär kɛ kɔn run ti a ben, cär kɔn kɛ ŋuat tɔt tɔ kɔn thin kɛ jɛ mɔ kä nɔmɔ ma no̱o̱ŋä. Ɛ ciaŋ päli kä min ci Kuoth min ca kɔn ŋiɛc kɛ jɛ luak Kuɔth kɛ jɛ. Ɛ ciaŋ Kuothä min ci kɔn nyuɔth ɣöö a wa päli gua̱n ti a rukä palɛ kɛ kui̱ nɛn ti caŋ kɛ yiɛ jiäk kä cut dee duŋ Kuɔth. Kä cie man ni kɔn ni bɛr bɔ jɛn the same thing. Cakɛ nyuɔth ɣöö nɛ nɛy tɛ bi kɔn bath, bi kɔn thil ciöt mi cɔal i̱ bar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ kɛ Nuɛɛrä. Nuɛɛri kɛn dee naŋ muɔ̱n kɔn ni wal mɛn tɛmɛ ŋot bikɛ muɔ̱n kɔn bi kɛn kɛ naŋ, bi kɛn kɛ bath ɛmɛ community dan mu kɔn tekɛ mal kɛ kɛɛl kɛn kɛ naŋ nath. Kɛ nɛy ti caŋ kɛ naŋ jiäk. So cɛ wi̱i̱diɛn tɛmɛ cäŋ ci raan cɛ raan näk kä kɔn, ci kɛn a ka̱n ci kɛ raan näk, bi kɛn a ka̱n ci kɛ enemy ci kɛn a näk. Ci human. Näk kɛn enemy mi run bɛ kɛ wä lät kä mi jiɛɛk mi cɛ tek. So cakɛ jakä ɣöö ci kɛn kɔn bi pɛl. But kɔn kɛ piɛth ci piɛth kɛ kɔn guamɛ cäŋ ci dämuɔɔr lan cäŋ ci dämuɔɔr col raan a tithin. Kɛ ciaŋ Kuothä kuɔ ji̱n ci Kuoth ŋi̱eec kɛ wa cu raan näk. Bi guic ɣöö nɔmɔ mi ka̱n a lar ɛ bä tekɛ kam kɔn a Kuɔth. Kiɛ bi Kuoth ɛ lät kä mi jiääk. Bɛ i̱ jakä ɣöö bi puɔ̱nydɛ muɔɔr bi luɔm, bi puɔ̱nydɛ muɔɔr bi gɔany. So cɛ kɔn jakä ɣöö ci kɔn cieŋ kɛ community ni da̱ŋ rɛw. Nɔmɔ ma latdɛ jɛ cä nɛn since cä ben kä United States ti kɔn kɛ fundraising ni ti la kɔn ka lät. Ci guamɛni kä Africa ŋa̱cä mi ca wä lat kɛ fundraising kɛ kui̱ luaak Kuɔth. A cäŋ nɛy ti jɛn dhiec ci ben tɔni dɔŋ dee ki̱n dhiec dee kɛ jɛ kä kɛ. Kiɛ dɔŋ dee ki̱n diɔk ki̱n rɛw dee kɛ jɛ kä kɛ. But mi walɛ ni jɛ kä community kiɛ ca liŋ i̱ duŋ community kä cäŋ nɛy ti kuɔr mi cikɛ ben, dɔŋ dee jek ni jɛ rɛw kiɛ jɛn diɔk. So nyothɛ jɛ ci kɔn jakä di̱ni. Kui̱ jɛn wä luaak Kuɔth kä future bi ben. Then kui̱ jɛn tekä community dan kä future an kɛ run ti a ben. Cä guic ɛn täämɛ Gatluak Bum mi la ruacɛ kɛ nyiŋ luaak Kuɔth. Mi cä wä guic ɛ view ni kɛ kiɛ nɛy ti ŋuan ɛ ku nyiŋ ɛ kukɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ ni. Di jɛ kɛ video cɛ post kɛ ni da̱ŋ rɛw kiɛ ni da̱ŋ diɔk. But dɔ̱ŋ ciɛ guic nɛy ti jɛn dhiec kiɛ nɛy ti jɛn bäkɛl, ci nɛy diaal cikɛ jiɛn kɔrɛ. Kɛ ɣöö ca wee cɛ ji̱ luaak Kuɔth cɛ kɛ lɛl di cɛ kɛ attack. Kä te latdɛ kɛn diaal thil mi cɛ wä lat beside ɣöö dee Nuääri dee kɛ gɔw. As a kɔn Nuääri go̱o̱r ɣöö banɛ guic ɛ nyɔk banɛ gaat kɔn te ŋuɔ̱t ti kiɛ gaat ti tian te wä ben te canɛ kɛ ŋiɛc kɛ ɣöö te kɔn kɛ ji̱ tɛɛr. Kɛ ɣöö bikɛ ro̱diɛn kulɛ lua̱ŋ kɛ ga̱ŋ. Kä bikɛ kulɛ tekɛ lua̱ŋ mi bi kɛn ɛ ga̱ŋ ro̱o̱run. Kɛ ɣöö mi ŋuɔ̱t ɛ banɛ ŋiɛcni kɛ kɛ ɣöö Kuoth kɛ cut ɛ ŋuɔ̱t ɛ bakɛ näk. And then bikɛ liɛp bi Kuoth ɛ col. Ŋuɔ̱t ɛ bakɛ cɛŋ ɛ jiäk. Bikɛ pal kɛ kui̱ nɛn te cɛŋ ɛ kɛ jiäk kɛ ɣöö cakɛ jiök ɛ pal kɛ kui̱diɛn. Kɛ kui̱c kɛn mɛ lät kɛn. Ci kɛn bi guic ni duɔɔp in dee kɛ solution bi kɛn nööŋ kɛ jɛ. Ci kɛn bi guic ni duɔɔp in dɔŋ dee kɛ ro̱diɛn mi ca kɛ cieŋ jiɛk kiɛ ca tete ca kɛ lɛl dee kɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ ben kɛ solution dee wee ba ciaŋ jiɛk mi bi kɛn jak wee ba kap cuɔ̱ŋ dee. Ci kɛn bi luɔ̱ŋ kɛ nööŋ ni wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö ca kɛ ŋiɛc kɛ ɣöö pal naath kä. Cäŋ ca kui̱du ca kui̱ cueedu ca pat rin i̱ kui̱ camdu. Go̱r ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ ŋiɛc tɛ wee ben te banɛ kɛ ŋiɛc kɛ ɣöö ti kɔn kɛ enemies. Ti kɔn kɛ ji̱ tɛɛr. Bɛ gat ɛ ŋa̱cni kɛ kuɛɛdɛ bɛ piith ɛ gaŋ rɔɔdɛ kä bɛ piith ɛ gaŋ area an tëë thi̱n surrounding dɛ bɛ gaŋ kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c run mu ŋak ben bɛ lät kä mi jiɛɛk. Kɛ banɛ kɛ ŋiɛc kä ɣöö mi ca dämuɔɔr mɛ ca nyɔɔt run ɣöö ka̱n jek ni ji̱ ba ji̱ nyɔk ɛ nyuɔt. So bɛ däman bɛ luɔ̱ŋ kɛ gaŋ. So ɛ wäni kui̱ni diaal kɔn ni kui̱ni diaal ni tämɛ thilɛ kui̱ci lɔr kɔn thi̱n thilɛ kui̱ci kɔc kä kɔn thilɛ kui̱ci gɔak kä kɔn. Ci Gatluak Bom Pal tëëkɛ mi cɛ mention about kui̱ muɔ̱ɔ̱n mëë ca gɔ̱a̱r piny. Ca mun mi almost ŋa̱t hectare. Kan guɔ̱ɔ̱r agɔaa, but ca ŋa̱c ɣöö ci kui̱ny mi di̱i̱t bɛr anaŋ, but thilɛ nɛy ti ci riaak. Kiɛ thilɛ mi canɛ guic thi̱n jiäk alɔŋ a ŋot kɛ tëk gua̱a̱ ti thi̱n a ti wi̱i̱ cieŋdu thilɛ ram mi ci bi kap. Ci guic run ti kuɔr kiɛ run ti jiɛn dhieec kiɛ run ti kur ŋa̱t ti a beni. Wäni nakɛ ŋuan. Mun wakɛ mi rep kɛ ni di̱tdɛ wakɛ mi rep kɛ ni yiethɛ. Kɔn nɛy te pieth ɛ Gambɛl ŋäc kɔn guayɛ tuɔɔk Gambɛl rɔɔdɛ thi̱n guayɛ ti kɔn thi̱n kɔn nɛy te cual i̱ Nuäärä. But kɛ wä nakɛ mi daap na ro̱o̱kiɛn. Wä nakɛ ŋuan. Wä cieŋ kɛ mi di̱tdɛ ram mi te dhɔr kɛl mi dan ca dap kɛ gat bi gat bɛ wä dap kɛ gat. Then bi mun ba wä mi rep jɛ, but mi ca mun ca kɛp in tɛmɛ. Ɛ mun i̱ mun nɛni te ti coming 50 years. Bi gaat kɔn bikɛ wä jur ki bi raan wee kɔŋ ni mun tet kä ram mi dɔ̱diɛn mi ci jɛn yiɛth ɛmɔ. Kɛ ca mun ca gua̱r piny ɛtɛmɛ ci a guic i̱ mi di̱i̱t. Ci a ŋäc i̱ di̱i̱t ɛ for now ca bɛc ko̱ ti kɔn kɛ ti ram mi wi̱c cieŋdɛ mi ti̱i̱ thi̱n. But coming 50 years, 100 years ca beni gan kɔn bi kulɛ lɔ̱ wä bikɛ ba i̱ jiɔk nɛ mɛ mun gua̱r dɔŋ ca gua̱r ri wal jak thi̱n kä ŋa̱tdɛ. Ja thi̱n ca documented. So mi ca document bu fight kɛ mɛn diɛn thil mi bu fight thi̱n kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ ti kɔn kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛr ti la raan wä run bɛ la lɔ jäŋni nɛy tɔ. Mi cä wä ŋu bee a kulɛ lɔ ŋɔ̱ŋ kä ci wä. A ji̱ ŋɔ̱ŋ. Ko ciaŋ ran ki mɛ nyoth ɛ ji̱ ran ɣöö ci tekɛ gat. Jɛ la na tekɛ ciɛny kɛ jɛ mɔ kä nɛy ti ŋuan. La ŋäc ji̱ ci tekɛ gɔaa la ŋäc ji̱ ba bɛ te mi ba cɔl ji̱. So duni nɔmɔ cu min i̱ car ɣöö a ca lɔ cieŋ a jiäk. Ɣöö ca bi lɔ cieŋ a jiäk a nyuɔth duɔ̱p mi bi rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ. So nɛy diaal ruac kɛ kui̱ community kä. Go̱o̱r ɣöö bia loc kä support diɛn. Go̱o̱r ɣöö banɛ röö kɔn nyɔk a mat. Thilɛ Kuoth mi dee nhɔk ni ɣöö ci na röökiɛn gaŋ. I̱ yɛ kualɛ näk, i̱ yɛ kualɛ cieŋ a jiäk. Ji̱ Israel ɛn täämɛ cikɛ mun Palestinian, ci kɛn a naŋ kä ŋi̱i̱c kɛn gaatkiɛn inɛ mɛ mundun mi ca gɔ̱r wal kɛ Bible wa ci Kuoth a biɛt kɛn wal. So mun i̱ Kuoth a biɛt kɛ ci kɛn te thinɛ, but kɛ ci Kuoth a biɛt kɛ kɛ history mɛ ca gɔ̱r a kuac kɛ ram a gɔ̱r, but wa ci Kuoth a biɛt kɛ ci Kuoth a gɔ̱r, ca gɔ̱r kä document. Ca gɔ̱r kɛ run ku diɔ̱k kɛ run ti ci wä, run ti ki̱n ti te wi̱c ti ci wä. But right now a jɛn näk kɛ nak kɛ kui̱dɛ ko cikɛ bɛ te buɔ̱m. Cikɛ tekɛ power. So näk kɛ nɛy ti te thin ɛn täämɛ. Woc kɛn kɛ mun ɛmɔ wa mun mi ca gua̱a̱r kɛn wal, mun mi te thin. Ca gua̱a̱r kɛn wal. So bikɛ yi̱k fight kɛ kui̱dɛ ko mun mi ca gua̱a̱r kɛn wal. Kä cikɛ tekɛ luaŋ mi bi kɛn a gaŋ rɔ. Again, cikɛ jiɛn. Ka kä Iraq. A wa tekɛ nuclear weapon mi gaŋkɛ mi kɛn tuɔɔkä. Go̱o̱r kɛ ni wä pa̱nykiɛn kä röökɛn bi te luaŋ tɔ ko ni run ni mun di kɛn lar ni mɛ mun da bi kɛn naŋ thilɛ nɛy ti bi rɔ luaŋ kɛ fight, ci a rɔ bi luaŋ kɛ gaŋ. Ci a rɔ bi luaŋ kɛ gaŋ. Nyuɔth ni kɔn ɣöö nɛ ji̱ Israel pith kɛn gaatkiɛn ɣöö tekɛ kɛ ji̱ tɛ̈r. Ji̱ tɛ̈r yɛn te nhiam kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ji̱ Palestine. Min cuali Gaza ca ka̱n 100 percent ɣöö cä bi loc tet kä Palestinian. Kä nɛy te bi gaŋ kɛ gaat Israel te ŋot kɛ kuɛ mɛn te mɛ ŋot ɛ ŋi̱eec kɛ kɛ ɣöö run nɛ mɛ mundun a ca lɔ naŋ kä yɛ. Nɛy tini kɛ terrorist kɛ na̱a̱k nath kɛ nɛy ti tetdɛ. Guɛc jɛ gat mi tɔn mi tɛl lɔcdɛ kɛ ɣöö ca ram mi dɔ̱diɛn ca näk. Tɛl loc kiɛn kɛ ɣöö na̱k ɛ Gaza ti gaat ti tiani kɛ ɣöö bokɛ kɛ mɛ duel wal ji̱ Israel kä kɛ nɛy ti tekɛ Kuoth. But bokɛ hospital mi ci ma latkɛ kä kɔn kä South Sudan. Bokɛ duel wal mi te gaat ti tiani thin ti man din ti kɛ thin mi ci raan dee kor cɛ kor dee luaŋ bä liɛbɛ ni liaadɛ. But before bi liw ba jɛ wä näk duel wal. Ɛn nɛy ti tekɛ Kuoth ti jiɛn Kuoth ɔ Kuoth diɛn. So go̱rɛ ɣöö nɛ kɔn nɛy diaal in tekä politic, kɔn nɛy diaal in tekä kɔr na ti ti raan kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ji̱ Nuäär. Ala te la lial kɛ tɔ̱ni la kɔn ka guic ji̱ kui̱ kɛn ci kɛn kui̱ kɛ kɔr run ti a bin bikɛ a ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Bukɛ ca gɔ̱r kä South Sudan go̱r ɣöö nɛ dee kɔn kɛ very serious. Dee na wä dip ɛn a jɛn ŋa̱c jɛ thilɛ kɔn power in, like in muktab kä South Sudan, but go̱r ɣöö dee nɛ dial dee kɛ fight. Yɛn nɛ dial ci dɔrɛ jɛ nhɔk ɣöö ti yɛn kɛɛl kɛ kɛ ki lɛt yɛn kɛɛl kɛ kɛ. Na mɔ mi dee question a gua ɣöö how dee gat ti tiani ti kual a dam ni kɛ ŋi̱eec kɛ yɛ kɛ ɣöö Nuääri kɛ na̱a̱ŋ nath kɛ nɛ ti la ɣɔk nath la kɛn ka mac kɛ buɔ̱m kɛ nɛ ti tenɛ ti jäl piny ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈. Bi pi̱th kɛ ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti na̱a̱k nath thɛm bɛ ti wi̱i̱ run ci raan jek bi näk kɛ ɣöö ŋäc i̱ wa run mi cɛ wä jek bɛ wä näk. So cäŋ ci raan jek ci bi feel guilty, ci bi jek a bɛ jek tëëkɛ human mi ci näk. Ca nɛn a täämɛ tëëkɛ dhɔl ja̱a̱n ti la raan a post kɛ post ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ba la nu ya nɛn ni Nuääri dɔl kɛ tok thin kä comment na. La ci a jek bɛ jɛ. Cia riak cia jek i̱ gɔaa. Kä ta̱a̱ ca kam kɔn ɔ kɛ cɛ kɔn moc kɛ compromise, cɛ kɔn moc kɛ kɔc luaac. Kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛ Kuɔth tëëkɛ ciaŋ mi a bin mi banɛ wä jek cäŋ ɔ dɔ̱diɛn, thilɛ ciaŋ ɔ dɔ̱diɛn. Thilɛ ciaŋ ɔ dɔ̱diɛn. Missionary ni tëë jiɛn kɛ kä Europe ɛ wanɛ mɛ jiɛn kɛ wä nith ŋa̱c jɛ mɛni in gua̱a̱m ɛ pal na ti luek kun thi̱n. Ba thilɛ ram mi dee ji̱k mi pastor mi la wä pal luaak Kuɔth ɛ bɛ wä nhɔk wä ba mundɛ täämɛ ba wä yiɛth gua̱a̱mɛ kiɛ ba gatdɛ ba näk ba gatdɛ jiök wä pɛlɛ. I̱ bi Kuoth ɛ col thilɛ jɛ. Thilɛ ka wac mi dee ji̱k ɛ cäŋ ci dee nyɔn i̱ ciötdɛ määth inɛ wi̱i̱ yɛn kä kɔn ba col kɛ yio̱w diaal. Cä jiäk ɣöö kɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Canɛ Kuoth canɛ ŋa̱c. But ɛ kɔn ci gaat bath. Ɛ ɣöö thilɛ kɔn enemy. Enemy dan canɛ ŋi̱i̱c kä gaat kɔn ɣöö enemy ni kɔn kɛ ŋa̱a̱ni. Nɛy te la ji̱ tɛ̈ran kɛ ŋa̱a̱ni. Nɛy te bi yɛ lɔ cieŋ jiäk run kɛ ŋa̱a̱ni. Kä mi tëë mi ca lat jiäk wandan, especially kɔn nɛy te wuni tämɛ. Kɔn la riak kä jɛ kä nɔmɔ run ko mi kɛn kɔn riak thin in tɛmɛ kɛn kɔn fight thin run ci gat kɔn bi lɔ luɔŋ. Ko bikɛ wɛy de kui̱c ko lat jɛ ci kɛn te thin. But kɔn nɛy de lat kɛ duɔrɔ ti kɔn thin goro ban action ban ɛ naŋ. Duŋ muɔ̱n ya lɛl Gambɛl ci mɛ tɔt. But cɛ nɛn tɛ thɛl nɛy ti ruac thin a jɛn ta̱yɛ cɛ liŋ ca mɛn tin a gal wa bum. A wun kä kɛn nuɛri te kä Gambɛl thɛl a ram mi ku riak. Kɛ guic i̱ ti mundu thin kä jɔkɔ ti mundu thin kä lara ti mundu thin guamith for now. But 50 years to come, ci na bi ŋot kä ithiäŋ, ci na bi ŋot kä ŋa̱t dee bi wu community kɛ mi rep ni rɔ, wu kɔn kɛ mi rep kɔn ni rɔ. Puɔ̱ny nu lɛn an dan thar kal yu wɛn gua̱ tɔt i̱ dan. Gua̱ i̱ yiath kɛ mi dan. Ɛn tɛmɛ ci na jiɛn ci na wun kä pɛm ti to̱ wunith. Ɛ wun na kɛ mi rep na rɔ kiɛn. But pɛm ɛ tɔ̱ run a wun sure a wi̱i̱ wä ca kɛ bo̱o̱ bɛl. Kä bia kɛ wä bɛl wunith kä ca mun ca kam nɛy ti kɔ kiɛ di kɛn ɛ gɔ̱a̱r yi kɛn documented already. Mi a documented cäŋ cɛ wä kä federal ŋa̱t di bɛ jiök warɛga ni kɛ ti tha̱a̱ny kɛ kɛ mëëdan ti yɛn thi̱n ti yɛn wä nith. Ɣöö cia ŋäth cia nhɔk ni ɣöö mun mun entity, that's why kɛn yɛn riak. So go̱r ɣöö can ti community ni da̱rä go̱r ɣöö banɛ kɛ wuɔc. You don't need community ni da̱rä. Community in ti luak Kuɔth go̱r ɣöö bi tekä community in tuɔɔk raar. Te lat kɛ kä yɛ jiɛk raar go̱r ɣöö yɛn diaal bi yɛn te thin 100 percent cɛ ta̱a̱n ti yɛ luak Kuɔth kɛ jɛ 100 percent. Ku ŋa̱c jɛ mi ram mi yɛ moc juey kä cɛ wä luak Kuɔth. La wi̱i̱ a duɔth ni tha̱a̱ny yio̱nɛ. Te naŋ kɛ jɛ luak Kuɔth. Te naŋ kɛ jɛ duel wal. But mi ram mi ca no̱o̱ŋ ca wä ram mi te raar. Bi kɔn yio̱k kɔn diaal bikɛ da̱k. Nɛy diaal i̱ a moc buɔt kɛ guänh diaal i̱ ti na thin kui̱ South Sudan mɛni kui̱ Ethiopia. Nɛy ti laŋ na muɔc ɛ nak yio̱w nɛy ti thop yio̱w kɛ nɛy dak dak ɛlɔ̱ŋ. But mëë ca mission ɛ naŋ kä Nathɛr. Kɛ yio̱w di tëë ca thol. Kɛ yio̱w ti ŋuan dee kɔn mi di̱i̱t lɔ̱ŋ dee kɔn lɔ̱ŋ kɛ lɛn ɛ Gambɛl dee kɔn lɔ̱ŋ kɛ lɛn ɛ kä South Sudan. Mëë ca mission ca naŋ kä Maiwut. Kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ca mission ca naŋ wä nith kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn mi di̱i̱t dee kɔn lɔ̱ŋ kɛ lɛt kä community. Ban mi ci ben ni guɔ̱n ni community. Bi yio̱w kɔn bikɛ thil. Buk te dan bikɛ dak. Kɛn in käm puɔ̱ny Bible mëë dan, I think Jesus cɛ na thiec ɛ ɣöö wa mëë cä te kä thiec in kɛn yɛn ɛ guil. Mëë ci buɔth ɛ näk ka̱n ɛ moc kuɛn mëë ci nɛmɛ te näk ka̱n ɛ lɛl ɛ cɛ example cɛ ŋun kɛ community ni tiet ɛ nath. Ko ŋäcɛ jɛ ɣöö ca wä nhɔk ni puɔ̱nydɛ loŋ. More than nhök dee ran ɛ nhɔk rɔɔdɛ. Jɛn i̱ wä kem cani ti kɔn. Bi na kulɛ wä ka̱cä i̱ kä mëë kä nɛy nɛn ci buɔth inɛ, kä mëë kä nɛy nɛn ca i̱ yɛn, mëë kä nɛy nɛn ci tɛnɛ. So thilɛ kuth mi dee lɔcdɛ jiɛk kɛ lät community du, kä thilɛ kuth mi dee lɔcdɛ jiɛk kɛ gaŋ community du. But mi ci wä psychologically ki mi ca ji̱ brainwash kɛ jɛ, ŋa̱ jɛ a ber, a bɛ jɛ loŋ ɔ ba wuɔc. But we still need to fight. Ɛn ram mi tekɛ ŋiɛth. Go̱r ɣöö bia kɛ mi̱i̱r ɛn täämɛ, go̱r ɣöö bia mi̱i̱r ɛn täämɛ. Otherwise run ti a ben bi kɔn thɛl. Ɛŋuandan ɛmɛ bɛ thɛl luat ba yɔ̱c ni kɔn cikɛ det. Cikɛ mɛn tuɔɔk ɛn täämɛ kä Gambɛl. Ɛŋu ci a ŋäc ɣöö te cam kɛ tɔ kiɛ te liak na rɔ kɛ kɛ tɔ kɛ nyin kä ɛn. Mi ka̱n fight kɛ bi dup te wä kɛ ka̱n kɛ ŋa̱c cakɛ bi ja̱ jäl kɛ nhiam nɛɛni diaal ni canɛ go̱r ɛn ɛmɔ. Mi thilɛ ci kɔn bi la̱t lät inɔ. Ko ŋäc kɔn Ethiopia. Mi ca wä go̱r kɛ dec ni cikɛ mɛ ti Ethiopia ti ko̱r ɛn täämɛ dec ni ti ŋuan kɛ nuääri, gaat nuääri kɛn ti ŋuan ni kɛn. Ca wä dua̱ckɛ ni contribution la taxpayer la yuɔr kɛ piny ŋuan ni ti nuääri ko ŋuan kɔn. But mi cɛ wä kä kɔamni, cɛ wä kä kuääri. Bia rɔ jakä bia, bi tet kun kuɛ, bia rɔ jakä bia jek ni tɛn tiamɛ. Kä mɛ kuran lɛ enjoy mɛn thope ko ni muk kumɛ kɛ liw. Ɛ dundu, ɛ dun community kä. Mat community kä gua̱a̱ kɛɛl ko bikɛ kulɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gua̱a̱ kɛɛl bikɛ mi di̱i̱t kulɛ bɛ la̱t. Ko mi wa̱a̱ dun ɛ lɛl kä rɔ thilɛ mi di̱i̱t mi bä lɔŋ kɛ la̱t ni, but bakä mat gua̱a̱ kɛɛl kumɛ bi kumɛ kä kulɛ wä nyɔk luc na. Gua̱a̱ kɛɛl ɛ cɛ kɛ dol. Bɛ mɛ go̱o̱r ɛ bɛ la̱t kä community bɛ kulɛ bɛ la̱t. Ko bɛ mi di̱i̱t bɛ kulɛ lɔŋ ɛ lɛn kɛɛl kɛ yiö kɔn. So pek in di̱i̱t ɛ thop yɛn ɛ mi bɛ wee luny ɛ jɔk bia bi jiäk ni man tɔt thi̱n ba kui̱c in di̱i̱t ba ku lɔ naŋ ɛ nɛy ti thil mi ci kɛn a la̱t. Mi ci jek bɛcɛ ɛ ci lɔcdu dɔŋ ɣän ŋak mɛ. Yuk ɔ tɔ la wee la taxpayer la pɛkɛ mɛ la thol kä nuäärä kä diaal ti kä cɛ bul lunyɛ bi nuäärä gɔɔydɛ bɛ jek ki bä gɔɔydɛ bɛ jek ɣän ŋak. Canɛ nhɔk ɛ nɛ mɛ na wä gua̱a̱ wä na thin mi thil ci kɔn bi kɛc inɔ ci kɔn bi guic like that. Ŋot ɛ banɛ suffer a lot. Ŋot ɛ banɛ cuc ɛlɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ ɣöö canɛ rɔ dan nyier kɛ nɛy ti lat ŋɔak nɛy ti lät yɛ thuɔ̱k ti guic kɛ dee gɔw. Guic yɛn ɛ kɛ nɛy ti di̱n ruacdiɛn kɛ nɛy ti thälat kɛ nɛy nhɔk raan ruac ɛlɔ̱ŋ. But guic kɛ ni future ti lat kɛn tämɛ kɛ run ti a beni bi gaat kɔn kiɛ gaat gan kɔn bikɛ lɔ cuc ɛlɔ̱ŋ. Thaŋ mi ŋäc kɔn cäni kä nɛy tin ŋäth dɛŋ. La wak mɛ no̱o̱ŋ kɔn ro̱l buny ɛ juäl tuŋ ker nyaŋ history mi latkɛ. Kä wec an a jiɔk ŋuɔk jɛ kɛ ta̱a̱ in lat jɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee kɔn lar i̱ canɛ gɔɔydɛ bɛ jek. Kä why not ci kɔn ru muny mi ba gɔɔydɛ lɔ jek ɛ nɛy ti bi ben. Kɔn i̱ ti mi cɛ tëë mi tɔn mi canɛ bi cɔp lɛr kä history mi lat kɛ juäl tuŋ ker nyaŋ ɛ canɛ bi jek kɛ ro̱l buny. Ɛŋu ci kɔn lɔ go̱o̱r ɣöö tiekɛ mi diɛl lɔ jek ɛ gaat kɔn. After mi kɔn jiɛn mi dee juäl tuŋ ker nyaŋ dee lɛ leny. Kä nɛy ti la lat. Ɛ kɛn te go̱r ɔ lat kɔn te ti. A ci di̱n tɛn banɛ wä jek cäŋ kuäärä kuath. Päl kɔr i̱ cua juanä mɛ kuɛ run banɛ tëk mi dɔ̱raar banɛ wä jek. Tëk kɛ kua enjoy nɛy diaal ci kɔn lo̱k. Kɛn yiey kɔn kɛn kuoth kɛ cak ɣöö i̱ bi pek lɛ gua̱l li̱w kɔn thi̱n ga̱ŋ a ga̱ŋ community ni diaal rɔ kɛ jɛ tɔnä. Cak a kuoth the same as us. Ci kuoth kɛ cak ciɛ mɛ ti kɔnɛ. So thilɛ yiey ti ca cak a kuoth i̱ kɛ la li̱w kä thilɛ mi lɛl yɛnɛ. Ga̱ŋ a kɛn kɛn rɔ kiɛn mɛni kɔn canɛ rɔ dan gaŋ canɛ community nyuɔth ɣöö ti kɔn kɛ enemy canɛ gaat kɔn ŋiɛc a ŋot kɛ kuɛ a ɣöö ti kɛ ji̱ tɛr. So jɛn topic go̱r ɔ bä bi lat yɛ walɛ. A mi tëëk ram mi tekɛ understanding mi gɔaa guɛ jɛ bɛ understand a gɔaa. Nyuɔth ni yɛ ɣöö canɛ gaat kɔn canɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö te kɔn kɛ enemy ni. Kä ɛ kɔn ca guic ni duŋ luaak kuɔth ɛlɔ̱ŋ i̱ jɛn min di̱t ni jɛn dhɛn min dee community dee lat. No̱o̱ŋ ɛ nɔmɔ kɛ ɣöö ca guic bɛ guänh ti ŋuan mi wä kɔn kä di̱i̱t luaak kuɔth ɛ tɛmɛ online. Jay Blinga, what's up, man, brother? Tɛdä namɛ kua̱m a thin in way ko ŋot ɛ kɛn tin ku kɔr lo support kä as a community. Mu kɔr i̱ din luaak kuɔth kɛn a di̱i̱t tin ca cak a gaat kɔn in tämɛnä. Te la cual kɛ di̱i̱t raar. Di luaak kuɔth jek. Ca guic a nɛy ti ki̱n ti cop ku dhiec. Kiɛ nɛy ti cop ki̱n i̱ ti kur ba däŋ ni tɔk within a few. Kɛ kɔr pɛn ti tianä. But bia gaat kɔn dɔ kɔkiɛn. Bia diet kiɛn bia kɛ guic ɣöö kɛ diet raa thil mi luɔk kɛn ɣä kɔn thil mi tëë dee dɔ̱ŋ di diet jek ci raan lath in tëëk run dhiec ci guic nɛ ti ki̱n rɔw kärɔ. Kä traditional song ki diet cak ti kɛ ti ci kɔn luɔk luŋ mi dan. Ca kɔn cak diet ko̱r ɔ guandɔŋ guandɔŋ ni kɔn kɛn iku kɛn lɔ luɔŋ ɣöö bikɛ nɛ kiɛn bi kɛn ka joc kɛ jɛ ko̱r mi ca diet kɛt bi wuni bi puɔ̱ny kiɛn pɛr naam ba ko̱r ba luɔŋ. Ca na cak di tuaar ti gɔw ti ca man kɔn. Kɛ mäthu kɛ nɛy ti tëëdi ti dɔ̱ŋ dee raan jäk nɛy ci cär ku cikɛ jiääk. Ban mi ca ilɛ wä puɔny bi lɔcdu lɛ tɛth in tɛmɛ la cäŋ a gua̱a̱c ci car di yiëëdu di bath kɛ jɛ ban mi ca diit ci diit tɔ̱ ci kɛ wä liŋ na bi lɔcdu tɛth. Tɛ tɔ̱ kɛ ti ci kɔn luɔk kɛ dup ti ŋuan but tɛ cakɛ bi guic kɛn diaal ti diaal ti cikɛ jiääk. Ci gɔaa ni kɛɛl muɔ̱ɔ̱k kä rɔ muɔ̱ɔ̱k kä kuoth kä ti diaal ti kɛ ti ca cak rɛydan as a community. Kɛ ti bukɛ kɔn kɛɛl. Komi kɛn kuoth kɛ cak rɛydan thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee nɔ kɛ bi jek thi̱n. Lät kuoth kɛ thi̱n kiɛ no̱o̱ŋ kuoth kɛ kɛ ɣöönɛ. Banɛ ro̱o̱dan yi̱k entertain kɛ kɛ, banɛ ro̱o̱dan yi̱k ruac kɛ kɛ, banɛ ro̱o̱dan lɛl di kɛ kɛ. Ko bikɛ kɔn luɔk. Ŋäc kɔn ɛn tɛmɛ tëëkɛ ji̱ ca̱a̱mni ti ŋuan ti ci kɔn nhɔk la ɣöö cäŋ ji̱ ci dho̱o̱c mɛndan bit ni kä ruaadu. Bɛ ri ɣä mi duŋ ca̱a̱mni bi nɛn ɛn thɔɔc ram mi rɔ yɛn bi to̱k dɔl. Bi lɔcdu tɛɛth bi kiit bikɛ pär wec mɛ tɔkɔn. So ɛn ta lɔcdu nɔmɔ bɛ ilɛ naŋ guäth tiani. And then min ci dee car jiɛm mɛndan bi lɔ pär wec bi mi gɔaa bi lɔ duany piny kɛ gua̱a̱n dɔl tɔk kɛ jɛ. So cɛ jiɛk. So kui̱ni diaal canɛ kɛ support. Kui̱ni diaal canɛ kɛ Kui̱ni diaal canɛ kɛ support. Ɛn mi go̱o̱r community 100% yɛn community kɛɛliw la ma wiathan. Mɛ go̱o̱r luaak kuɔth mɛ ko̱o̱r 90% kɔn diaal kuanɛ ŋa̱c jɛ 99% kɔn diaal kɔn Christian ni kɛ kɔn ni ti ti luaak kuɔth ti ŋɛth kuoth kɔn diaal. So imagine 90% ki 99% mi ci kɔn la ni nyiŋ luaak kuɔth kä rubin community bi ŋa lɔ la dika. 10% cɛ community mi 99 cɛ dee luɔ̱ŋ kɛ la dika bɛ luɔ̱ŋ kɛ gaŋ. Cɛ dee luɔ̱ŋ kɛ gaŋ bɛ te mi gua mi bɛ lat kä rɔɔdɛ ki bɛ te mi gua mi banɛ lat. 90% ti luaak kuɔth go̱o̱rɛ ji̱ ji̱ 90% ti luaak kuɔth ɣöö mɛ tekä community gua jiɛn ni thin. 90% mɛ lɛri luaak kuɔth go̱o̱rɛ bi bi nyɔk lɛn gua thi jiɛn ni thin. Ɛ jɛn bi nɛy ti ŋuan kulɛ dual kɛ kɔn ɔ. Ɛ jɛn banɛ kulɛ tekɛ mat teni kä ɣöö banɛ ti gɔw banɛ kɛ lat ɔ. Ɛ jɛn bi kulɛ tekɛ buɔ̱m ɔ kä ɣöö bi gaat kɔn gan gan kɔn gaat te di bikɛ lɔ buɔ̱m. I know la wala jɔk ruac. Ki jɔk guic kɛn. So mi guic na run bi lɔc la wi̱i̱ a tɛth bi piɛl proud. Kɛ mëë ci lat wä mëë ca ba̱ny piny jɛn ci lɔc lɔ tɛth ci gaat kɛ lɔcdiɛn tɛth kɛ ruac na tɔ kɛ lɛl ti gɔw tɔ kɛn ci ti dit ci kɛn kɛ lat tɔ. Ɛ ji̱ ca nyuth ɣöö mi näk buɔthi, i̱ thɛlɛ riɛk. Kɛ bo̱o̱ da̱ŋ run no. Ŋut dee kuoth, ŋut dee buɔth bi näk a jɛ mɔ. Kä ci kuoth ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ci cak ɣöö bi mi̱th. Kɛ mi cɛ go̱ri mi̱th ci dee la cak ɣöö bi mi̱th. Dee ci ku cak la ram mi cia mi̱th, ci cak ɣöö bi mi̱th kɛ ci buɔth bi näk, bi mi̱th bi lɛt. But ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ ɣöö mi cäŋ näk buɔth yɛ thil riɛk. Mi̱th kuoth diit kɛnɛ muɔl piny kä ci kɛ lɛr kä ci kɛn pur ban mi̱th kuoth kɛ no. But kɛnɛ ji̱ cak la diit. Ɛ ji̱n human cɛ kɔn moc kɛ tet. The reason cak ji̱ tet kɛ kɛnɛ ji̱ cak la diit kɛ jɛ ɣöö kɛnɛ ji̱ cak ɣöö bi mi̱th ci ni kɛ mi̱th mi̱th kɛ diit, ɣöö bi mi̱th kɛ ɣöö bi lɛt. Bi tek kɛ ɣöö bi rɔɔdu gaŋ. Kɛ ɣöö cɛ nɛy ti kɔŋ ti tet kɛ ŋiɛth ciɛ ji̱ cɛ kɛ cak kui̱ wec. So territory du bi gaŋ ji̱n. Mu kɔn dip dee kɔn lar i̱ jɛn i̱ lar jɛ ɣöö ci kuth cɛ kɛy gan Israel gan ŋa̱t i̱, I don't know, gan Egypt diaal cɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö jɛn i̱ ca nɛɛk ca kɛ lɛl i̱ ca nɛɛk cɛ go̱r ba kɛ näk. But nɔmɔ right now cɛ bi tuɔɔk bia nɛn i̱ bi kuth ku ben piny bɛ wä nɛy diaal i̱ näk kɛ nuääri kɛn diaal bɛ kɛy kɛn näk ciɛ tëë cɛ kɛy gan Israel diaal i̱ cɛ kɛ näk no. Mɛ bi pɛy mɛ bi kɛy nɛn i̱ tin caŋ kɔn jiɛk mɛ bikɛ näk bɛ niaak kɔn. Jan banɛ kulɛ luaar. Alesi ben i̱ jan la guut kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi kɛn ben la guut kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci kuoth bi ben a bɛ kɛy nɛn i̱ tin caŋ kɔn jiɛk i̱ nɛy na kɔn cɛ kɛ bi näk. Kɛ kɔn bi kɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ näk kɛ kuoth ba rɔɔdan gaŋ. Go̱r ɔ mindset amɔ banɛ gɛr. Brainwash a kɔn brainwash kɛ ŋa̱c jɛ bɛ na naŋ tam mi di̱i̱t. But jɛn tuk dɛ tɛm. Ɛn ji̱ ram mi tekɛ car mi guic a gɔaa kiɛ ci wi̱du ci lɛp. Go̱r ɔ bi question, go̱r ɔ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ ŋiɛc. A wa guani mi ca yiɛn tetku. Kuɔni tam mi run dee kam raar. Dee bi woc a ram a yiɛn a tetku. But mi ca ji̱ pith kɛ yɛ rɛy ŋi̱th kädu a ŋot i̱ kuɛ a ɣöö bɛ jiɛn. Bɛ jɛ lɔŋ. Cɛ bi jiɛn. Bɛ jiɛn a canɛ kɛ la̱t ciɛ kɔn nɛ te lɛt tɔ wä mi mi̱i̱r kɔn kä bɛ ku lɔ jiɛn kɛ gaat kɔn te jiɛn rɔ kɔn te jiɛn rɔ kiɛn kɔ ban kɛ nyuɔ̱t duɔ̱p. But kɔn nɛ te i̱ duth thin a inɔ ci ca bi luɔ̱ŋ kɛ gɛr. Kɔ ca ji̱ ŋiɛc kɛ wä bi da̱k kɛ kuoth. Mi ci mi like mi dee doro dee agaŋ ki mi dee fight kɛ jɛ beside duɔp kuɔth. Ca ji̱ ŋiɛc kɛ wä bi dak kɛ kuɔth kɛ jɛ ki bi liw ki ba ji̱ waŋ ki ci tiŋ bi doro ar bi jɛ kɛ jɛ na mɔ jakä mindset dan kɔn dial. Cɛ kɔn tekɛ a cɛn kɛ cari jɛ mi dan dee ben kɛ business o dee lɛp kɛ guak kuaŋ but bɛ ca rum mu nar ne guak kuaŋ ta thin kä bar mi cɛ lɛp na ba gak kɛ kuɔth. Kä dɔŋ business nɔ mi ca tok mi dan kɛ that time dɔŋ dee yio̱w to gɔw dee kɛ jek. Dee family rɛ dee gɛr, dee ram mi nɛ buɔth wi̱i̱ car dee muc kɛ kuan, dee ram mi jäl baŋ dɔ̱ŋ dee kok war. But ko can bi gak kɛ kuɔth ko ci duɔ̱p a go̱o̱r kuɔth ɛ. Now ca päl ram mi dɔ̱diɛn ɛ thin ŋa̱c jɛ tëëkɛ business idea mi gua but bɛ wä guiy business mɔ mi walat bɛ cɛ kɛ ɣöö. Cä kuoth cä duɔ̱ɔ̱pdɛ cä päl. Cä na cam. So ɛn ta̱a̱ bi Kuoth a bɛl. Kä ci Kuoth kɔn moc car mi kä mëë ji̱ kɛ ŋäc jɛ mi wi̱i̱ use bi tëkdu bi luäŋ kɛ gɛr kɛ jɛ, bi rɔɔdu luäŋ kɛ gɛr kɛ jɛ, bi ti ŋuan kɛn bi kɛ lɛr. So ruaacni diaal ti cä jany lɔŋ kä live. Kä kɛn lɔ goro lat yɛ, as a community we need to come back. Goro banɛ guic nyɔk canɛ ŋa̱c yɛ Kuoth. Noŋ ni jɛ kɔn diaal, kɔn jɛ Africa diaal as whole. Kan noŋ Nuɛr kärɔ. Ci man daŋ jaŋ na kɔn ki ciaŋ kɔn tekɛ Kuoth la kɔn ka nɛn. Lɛt kɛn macin ba te lɛt kɛn kɛ ci nɛy ti kɛn Kuoth liŋ. Wä kɛ do̱r kɔkiɛn nyɛ kɛ kɛn diaal te wä kɛ kɔn do̱r jiɛk, do̱r yal Nuɛr jiɛk ɛn gua ti thin kɛ lo̱w bi piny thɛ mal. But kɔn ti ŋi̱i̱c kɔr wä canɛ tekɛ mal canɛ na pälikä. Ɛ kɔc luaac te kɔn. Ɛ kɔn kueth kɛ kɔn ŋuɔl ɛ kɔ ruɛy. Kɛ run ba wä cuɔl kɔn. You never know ba wä cuɔl kɔn for how long. You never know bɛ generation ni dee lɔ naŋ kä kɔn ɛ nyɔk. Mi jiɛk lɔcdu kɛ ciaŋ kɔn tamɛ kɛ ɛn gua̱ wi̱thin dual naath la liŋ ni wä ca ran wä nɛ gua̱ mɛ, ca ran wä nɛ gua̱ mɛ, ci kui̱c mi gɔaa ci kui̱c mɛ gɔaa. Mi jiɛ kɔn ɛ bɛ jɛ ciaŋ mɔ. Ɛ jɛ kɔn ɛ bɛ jɛ ciaŋ mɔ. Ɛ kɔn ci wi̱c kɛ wä bɛ gaat kɔn lɔ jek. Ɛ kɔn ci wi̱c kɛ wä bɛ gaat gaan kɔn lɔ jek. Canɛ go̱rɛ canɛ moc ŋuk. Ca lat yɛ mëë dan wä bɛr cäŋ cikɛ kɔn näk yit wä nɛy ti jɛn dhiec ci akɛ dee mi liŋ bi lɔcdiɛn ku tɛth bi kɔn ku jiök a freedom dun nɛ ci nɛ thuɔk näk dun. Dee kɛn go̱r wä bɛ thäm yal Nuɛr dee cɔl nyɔk dee kɛn a bath ni lɔcdiɛn dee lɔcdiɛn tɛth. Ɛ wä kä ja̱a̱ŋ the same. Kɛ ŋäc kɛn ɛ nɛy ti loc thokdiɛn. Kiɛ nɛy tin guic ɛ wä bum kɔn ca kɔn dee cuɔt piny kä mi dɔ̱diɛn kɛ kɔn. Ɛ kɔn la riɛkdiɛn tɔ. Ɛ kɔn la riɛkdiɛn tɔ. Kɛ wä kɔn la riɛkdiɛn tɔ ci kɛn ɛ ŋi̱i̱c kä kɛn diaal wun kä gat ɛ dap kɛ dee wec ɛ wä riɛkdan ɛ nɛy ti. Cia nɛn kä buk ɛ ca lat yɛ, cia nɛn kä nyam ɛ ci ruac kä social media. Ɛ wä Nuäär cikɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee na kuɛn kɛ mɛn in kɔn ca ni ŋiɛc kä wä ci ran ca ran dee kuɛn ɛ Nuäär. For a cultural background kɔ kɛ nɛy ti ji̱ ko̱r. But kä mi canɛ wä guic kɔr dɔŋ, we are not that type of people. But yɛn mi kam kɛ yɛ ciötdä mɔ. Kä mu dee näk ni yɛ kä cual kɛ yɛ kɛ yal a naath tɔ. Kä you guys are still silent. Nyuɔth a jɛ bä wä kɔn diaal dee kɔn tekɛ psychology problem kɔn diaal. Nyo the jabo to be done take a joy me to kɔn dial as a community. Ba ji̱ kueth tɛ lɔcdu kɛ riet in kueth ji̱ jɛ. Ci ka guic ji̱ jiɛk kɛn bi wä kɔmɛn dɔl in tök thin kä kueth kɛn ni community generally. Ci te raar thin. Ti ja̱a̱ŋ ti la kɔmɛn jiɛk lɔŋ a lat ti la kɛn ka lat. Cikɛ ti dee tɛth kɔ lɔcda can guic diɛn can a nhɔkä. But ben nɛ kɔn nɛn ba tök dɔl thin bi na kɔmɛn thin ta̱a̱ cɛ duɔl lat kɛ ta̱a̱ cɛ kɔn kueth kɛ jɛ. Bi na kɔmɛn thin dɔl kɛ tɔk thin ti bɛr la ni an abɔ tɔŋ gɔr kɛn kɛ ba tök dɔl thin bɔ tɔŋ kueth kɛ na kɛ kɛ. O i̱ cɛ la din fun way but duɔp cɛ community cɛ kueth kɛ jɛ cɛ ji̱ dan camɛ. Ci kɔn a guic ni mɔ ca kɔn la riɛn mi di̱i̱t ɛlɔŋ. Mi dee riɛm dan dee jakä leth kɔn dial dee kɔn riak kɔn dial dee kɔn a nyuɔth o no. Ciɛ kɔn a i̱ ti tɛnɛ. Guɛcɛ duel a pay cuath like area an pay cuath kɛ cäŋ daar mi cuath kɛ duel kɛ jɛ. Kɛ itaŋ kɛn kuäär bä raar bä magɛlɛ ca bi thop bä wä ci lɔcdɛ jiɛk min ci tuɔɔk. Ta̱a̱ ca lät a community ci mi gua̱a̱ ci mi tëëdi kä kuäär wec mi ruac ni nɛy diaal thilɛ mi ca bi lat. Nɛ dial kulɛ ti kɔrɔ bä yɛn kua dial ci ɣöö nyieny na cɛ gua yes kɛ ɣöö kɛ kɔn ni nhɔk mal. But mi ca ko̱r ca ku lo̱k ɛ kɛ ŋut tin kuɔla kap na dee yɛn kuäär dee yɛn ku bi cɛŋ nial kɛ ŋut. Dee yɛn bi cɛŋ nial kɛ ŋut dee yɛn jiɔk ɔ kɛ nɛ dial in ci guam mi ci cuath. Mi ci kɔn kɛ bi luɔŋ ci kɔn kɛ bi luɔŋ kɛ no̱ni. Nɛmɛ min ci kɔn däk ɛn tɛm ciɛ ji̱n kuäär bakɛ ji̱ thiec kɛ ŋut iti kɛ titi kɛ titi kɛ titi. Ko ci kɛl mi ci tuɔɔk especially ci sin cɛ ben kuäär aman di̱i̱t ca ŋuak lat ti kan mi lat tɛɛrɛk wan a nak piny. Ni kä itɛm kɛn mi tuɔɔk. Lakin ɛ näk ni thɔr biɛl i̱ dee duɔp kiɛ ba ram kɛl jek ba luc. Kɛn mi tuɔɔk ba ko̱r kap cië ta̱a̱ i̱ ci kɛn ɛ kap na. Thaar pa̱a̱m kɛ jɛ dhɛn ca lat ci ŋuɔ̱t tet ɛ ca pɛl. Na ɣöö ci na nyin ki i̱ täŋ ca lat ci ŋuɔ̱t tet ɛ ca pɛl. Na ɣöö cikɛ duel cua̱k. Kä thilɛ magɛlɛ ca mi la bi raar kä kuäär. Kiɛ kä wec kɛ liw as a kilil ɣöö min ci tuɔɔk. Ci nɛy ɛ nhɔk. As a kua̱r ci nɛy ɛ nhɔk ɛmɛ ca latdɛ. Ɛ jɛn ku la nyuth ɔ yɛn nɛy ti ɛ kua yɛ value. Jɔɔc ɛ mɛn ca lät kä yɛ ca nhɔk. Kiɛ ca lo̱k ci lɔc na dhiääk mɛn ci tuɔɔk kä yɛ. Ɛ ta̱a̱ la bäkɛ kua̱r raar ɛ cäŋ ci kua̱r lun ni jɛ. But mi cɛ bi raar cɛ jiök mɛn ca lät kä yɛ ci mi gua cɛ lo̱k nɛy ti la ti̱ti̱ bakɛ go̱r bakɛ jek. And then bɛ gɔ̱r as a kilil. Kiɛ bɛ gɔ̱r as a region. Dee lo̱ckun da̱a̱ kuac. Dee nɛn bä ram mi ti wi̱i̱dɛ nhial ɛn bɛ thɔl kɛ lätni. Dee ram mi ti wi̱i̱dɛ dee ɣä ŋa̱c ɔkɛ namɛ nɛy ti mi ca̱ŋ kɛ jiɛk nɛ ki ram mi ti piny luɔ̱ŋ ana jakä ti bi ɣä lɛp. But ci kɛn a käm raar kɛ ŋäc kɛn ɛ muk kɛn a käm raar bi na ɣä di̱p ba nɛy tɔ̱ bakɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱ni kä bɛ wä loc pa̱ny ni kiɛn. But ci yɛn nɛy ti ti kɔɔr yɛn ci yɛn a guic ji̱ jiɛkɛ. Ci yɛn a go̱r bia fight politically, kan ni jiɔk ɣöö bia raar bia kuethɛ bia tetdɛ. Cɛ kɛ ta̱a̱ la ruac kɛ kɔn nɛy ti ti raar. Politically go̱r nɛy ɣöö ɛn kuäär cɛ kɛ man di̱t. Dee yɛn yi̱ kakä jɛ kä muktabɛ dee yɛn rɔ käp kɛ ŋut. A wä ni yɛn nhiam dee yɛn ɔ federal government kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ dee yɛn a lar jɛn ci nɛy trust as a kuäär kä nɛy. But kɛ rik diaal ni tuɔk rɛy Gambɛl thilɛ boys thilɛ mi latdɛ kä cɛ go̱r ɔ ba na iti ba kä jek kä nɛmɛ cɛ rɔ lɔc for this time. Kiɛ pek ɛmɛnɛ cɛ tuɔɔk kɛ cäŋ ɛmɛnɛ ca gɔ̱a̱r piny, cɛ tuɔɔk kɛ cäŋ ɛmɛnɛ, cɛ tuɔɔk kɛ cäŋ ɛmɛnɛ, te diaal ti thilɛ action mi ca naŋ. Kä ɛ kuäär kä ci nɛy dee ba̱ny piny, but kɛ cɛ la̱t cɛ thɔl, please, muɔ̱cnɛ ram bi la luɔ̱ŋ. Kiɛ ti nɛy kɛ ram bi la luɔ̱ŋ. Te tɔ bä dee yɛn luaŋ dee yɛn a jäk kɛ kä Gambɛl, dee yɛn kuäär dee yɛn a jäk kɛ kɛ. But i̱ ɣä ci kua̱r biɛt bia bi biɛt piny. Bi kulɛ wi̱i̱ ani nɛy ti ca buɔ̱ɔ̱c ran ca dee mi liŋ, ca jɔw ran ca dee mi liŋ kä kum nhial, ca jɔw ran dee liŋ kä Gambɛl. Kani jiök kä kap ɛ ko̱r. Ci kɛ mɛ la yɛn a wi̱i̱ a pɛth bian a luäŋ kɛ kɔn biɛn. Ɣöö na cu ko̱r. Jɔw mɔ puɔ̱nydɛ dee yɛn ciek ɛmɔ dee yɛn a luäŋ kɛ kɔn biɛn kɛ jɛ bia jakä ɣöö nɛy diaal nak na kä bi on the table kä bi nhiam ŋuni ca la lar ɣöö kä nak kä bat kä bi nhiam ŋuni. Kuɔp ram mi dɔ̱diɛn a kɛn duɔl ɔ lani bɛ dual. Cɛ nɔmɔ cɛ bi la̱t ɛ nyɔk. Ba thɔɔl yɛn a bɔ. Ɛ jɛn ɣöö ti diaal bi kuɔth kɛ rialikä. Kɛ kɔn nɛ kuɔth. Ɛ kɔn tekɛ kua̱c lɔaac. Kuɔth ɛ ram mi kua̱c lɔaacdɛ. Ɛ ji̱ ŋuɔl ɛ kä ruac. Ɛ ji̱ ca̱ŋ kɛ jiɛk bi muc ɛ bi ɛ jiɛk cieŋ nial. Thil mi banɛ wä jiɛk cieŋ nial mi kɛn kɔn lɛr ɛ tääŋ. Mi lar yɛ kä Baibol ɣöö bi raan bi ŋɛɛr mi ci la̱t. Mi ci la̱t ci mɛ lätdɛ kä luaak kuɔth kä ruaadɛ, mɛ lätdɛ kä ruaadɛ as a community. Kɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱t yɛ. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth bia tɛth mal, maybe dɔ̱ŋ banɛ lɛ jek next time kä ŋa̱t mi tɔ̱diɛn. Thank you.